Pa, papa, phi sñiaw, sñiaw. Ya papa, pa sñiaw, sñiaw, sñiaw pho. Wa kwah u klam, ham jooh klam dei thut. Ya sang phi tæ awri awra. Ari de phi. Chrai khon e ka se. Didi bha dai khreh cha. Ari em bai khreh tæ ka cha. Ari em bai khreh tæ ka cha. Ukrom sang chrai khon ngar ka dei tu. Hai bang chrai khon am tu. Pynchrai uri ka nga ka mundam ka u chrai. Khon ka di ka kumba kum sap u yoh ka. Sñiaw. Ta, i chrai bha ka sare, pa ta tim bha ki khon tæ. I ka bei, pa ta hap chrai se. Nga wan heini u kwah pait ka mon jait phi rap chem phi mo. Kamni se im chrai im jingchar ka. La phi kamni ngam jooh yoo raman phi kamni. Ngam jooh yoo chrai phi de. Ish. Man ban ka kut ka sitam man tam sneng ka khon. Yow khnai phi kamni hi se jooh man. Kamni tæ ong phi tam sneng ka khon phi sñiaw. Da yoh roh bait ka, da roh bait phi kam. To ai duk phi. Wei ki bru da roh sang kamni tæ dei tæ nuan. Wan ka tu ka bru kam ka Blai. Sñiaw roh pha Blai ka wan ka ni pha em tip de ka suba phi pa. Suba si u nga re mana ka bru si, suba si u nga. To e ba ong do em ka nai o chaphang. Chaphang me ban chap to ka mon ka nai o chaphang me ban chap awa. Kam tur kam leh me ban chap. Kam tur kam manor kam suba si o. To e ba ong pa. Nu ro ki la ka do ban tip ba o. Do me ban chap hi man tip ba. Tip yow sar ka bha i kani, yow chah chrai, yow masam mai. Sñiawthooh de yow. Tip sap de yow tang pyrkhat de tæ. Na pa le slam sing tæ kong. U pa yow la buiar chrai ma. Yow yoh de ka u ong. Em ktien de ka u ong i leh. Tæ yong ru wan mi tæ. Yong ru nood mi ka chim kti tæ. Paisa leh ki mi ka. Sñiawthooh mi, mho leh ki leh roi mi ka. Wan mynsiem toh iwa kordor. Mho yow beiñ. Chisien wa chim kti ka bru. Ko chingmut hadooh nood. Ong wym pait de ki khmat chawi. Katwa miat kiwi tæ wan leh ym pait de ki khmat. Katwa fit, katwa tough kiwi tæ wan, katwa boon spah, boon phaw kiwi tæ wan leh ym pait de, rai kut. Hun katwa e u Blai. Heitæ u suk phi, pynar ngut u roh chyrtai jingim yong phi. Tæ nga u sneiñ ya phi ym yoh ri wi tæ wan. Tæ sñiawkmen u pyn wan. Da yoh da slem ha yoh luti yo. To khublei chiboon, khublei chi hajar nguh. Ya kitæ ki kyntien wa sneiñ phi ya nga. Sñiawkmen bha o. Tam phær i tæ nga Blai chwa phi ya yoh i chei tu. Ya chong ka di ya chong i tu ya parom i de miat ne. Nga da yoh sneiñ ya phi de miat ne, pynar ngut phi. Pait ro seini, thale, emkam burom pa ki. Emkam burom ha pa ki. Lada yoh ki wi thale, mho sñiaw heh pho, lada ym yoh ki wi thale, mho kynnoh pho, mho ong pho. I tang wi yong ngam em. Mho wi nia pho, i wan wan pha ki pha, toh leh pho. Neibhah i ki kynthai emkam hi burom i u chynrang. Sñiawthooh pha. Ho nia sñiawthooh ya. Khublei chiboon nia ya kitæ ki kyntien ki sneiñ phi nga. Kat ym em de ka bei ya tæ sñiaw ka u dang em bei ya. Kat wa bien phi nga u sneiñ kamtæ. Tam phær i nga hap sneiñ ya nga ko heh tæ. Tæ pait chini phi leh, phi leh u chynrang. Yoo phi heini pyrthai chiboon ki dur ru miat kynthai. Chiboon ki kynthai miat kynthai. Kamjooh leh ki kynthai manda tip ki tu chynrang wa biang khih biang kreh. Ki u ma lai pynbieit ki u, lai pynjan ki cha u. Tæ phi toh ka u ong hi u pa ki khon o. U ong hi u ma heh ka Rose. Toh u rai kut bait phi, ym hoi de chat ki khmat phi chawi, ym hoi de pait phi chawi, rai kut, rai kut, kut u mut. Kut u mut heitæ phi leh ye bait phi. Maya hok du i kani ki wi donhi. Khnang yow suk yow saiñ phi. Ham chat ki khmat, duhai. Duhai. Sñiawthooh phi. Ho, sñiawthooh ya ta. Duhai bait ya nga than da dep rai kut ya u maya du ya ka Rose donhi. Excuse me, yang khajiak mo phi dang ya parom. Okay ta. Rose. Ileh ym em yow kmen pha? Ileh ym em yow kmen phi nga, kmen wa nong nia. Rose, pait chini. Nga ka kynthai, nga wa da dep experience. Wi kwah u sneiñ ya pha. Wa pha la jia u yoh khih yoh kreh pha. Ya ka pisa ya ka pilaiñ pha. Ham khana ya u tai u lok pha, wa em pisa pha kattæ, em pisa pha kattæ, em pisa pha kattæ, em jia yow pha. Jia yow pha ki chynrang tæ boi tæ. Pan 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 u yan ym yoh. Hap tat i pha, hap em i kattæ ka buit pha. Khajiak khajiak, neibhah ki chynrang leh lut phut waroh ki, ymtoh wa ong o. Wa maya asap pha u tæ leh pha u kamtæ, ymtoh, tæ man hap save i pha. Sñiawthooh pha. Nga da tip o ya itæ. Tip pha ileh nga ong i pha kamtæ. Nga yoo du ma heh pha leh man tip u em pisa tæ. Pan bait u, pan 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 ho lut bait. Han da o hi u i leh. Tang man du wan u ma bait u pan chi pan bait u. Tæ emkam hi u save i khajiak khadu i leh. Ym hoi wa du trust ki chynrang. Toh i ong phi. La phone phone pha nga leh da bieit pha. Ham yoh luti de yoh pha nga, ham wan de ya chi tu, ham yoh luti de nga. Mdo isa yong nga ym neh swi mi phone. U siang salia ki tu ki family ki yong mi phone chi phone ba ki yong nga. Wan harok ki cheini. Tip tæ kali ki mi tæ ki em tip em tip se wan em une. Ong ki nga ka man du lak pha leh ym tip pha de. Ong tip ka kani de em jok kana de nga ka chu lai leh ne. Tæ ko au u ong mi tu i family mi ham wan de cheini. Ong noh i ki. Mi phone i ki, lada em chi wan chi wan leh. Ymtoh u li wan ki cheini, ngiah ki. Yow salia ki. Itæ da pha yoo i pha nong nga tip pha nga ym neh swi u khana i ki i i leh. I jingleh pha ya nga beh pha nga maya i pha rukut rukut. Beh pha nga. Ham yow ti de u tip pha u em chi wan chi wan de. U lai kreh chai tu leh mlai de yo. Bha u duh ka kata ka spah kata ka phaw khana i pha nga kani. Ym em de u kor kata ka spah ka phaw nga khana i pha. Nga kani nong. Ym em de kor itai i dur itai i dar nga kani nong khana i pha. Kor i jinglong. I jinglong i yong pha. Ym hap tang ka jik leh. Tæ, da biang i. Lada wan pynawri, pynawra, pynwit, pynthut ki pha. Tæ pha yoo i pha wa ki. Nga da dep introduce pha cha yung i, cha yung. Pha da dep introduce pha nga cha yung yong pha. Tæ yoo i ki yung yong pha, wa ki yung yong nga. Wa pha, nga cha ngam boi de. Nga record kdeng o. Tip i ol da tip ki yung ha sem o, da try ki nga. Da ong ki nga u khon tam sneiñ. Wei wa da ju sneiñ ka bei u pa ya nga ym ho man bru ym ho tam sneiñ o. Wei ym ho u thoh lok ar ngut ne. Tangwa ym em mut u thoh ar ngut. Tæ mut tæ i pha u introduce yung. Tæ yong leh en pha nga kamni tæ nga. Nga ruhun nga ym boi tip i phum khana i pha i u leh ale tæ. Da biang i pha ong ba i ki tip ym tip da kut hi. Bye. Ya bye bye mi, hello, hello. Ya bye bye mi, hello. Da pu u. Ym phær da ya phone phi leh ym neh swi u khang. Itæ ka ru ngait phi. Phi leh chi lok i phi chi maya i phi. Tæ nga ym nood u khang tangwa. Sñiawbha. Sñiawbha. Ap i u sneiñ yong maheh, wa i u sneiñ yong kñia. Tæ rani. Tæ bha ym teng sa ri ya nga. Ngam toh de u bru kawa jooh, ym em de u man kawa jooh. Ym em de u bieit rong, ym em de u bieit er o. Maro hun u wan chapha cheini. Tæ ym u dur sih nga u phone ka nga leh. Neibhah wa complain ka yi yi hi re. Tæ ym tip i o yong number e wa swi u klam phone ha. Hawa em kania pa tæ swi da u klam phone tæ sta mi chalai. Tip i o yoo i o pait pha nga kat wa ring ka phone rut rut ne. Yoo i o se wa pait pha. Tip i o se wa suba sih pha nga tang ngam suba nga. Ngam toh de u chu bru nga da chi nyo sñiawthooh pha. Bakla sa khera toh be u. Hi, bakla sa nga katu tæ. Kammon ong ki family ya nga. Ym em hi pyrkhat ani bynta ka family ka yong nga ste. Tæ be hi bera u kamtu. Family yong u lam em pyrkhat o, family yong nga lam em pyrkhat o. Hi, ki khlieh katu wei wa katu jait bru. Manda sih tæ sih sakhiat u. Map de wei u. Ish. Tu leh tu khynnah se tu wa sah heini. Beit doctor katæ. Katæ ba than tæ. Leh jngai ma jai ne. Kammon leh tæ. Kammon toh buit ai u khana i ki. Last khana ba ste ong wa da em bru be u ne. Dam wan de u. Tang dang pyrchang pan map chwa u se. Wa da wan u i chwa rap, rap jem chwa u. Leh ba ki switch off phone ba ko. Kammon leh. Kammon leh, wai switch off phone ko. Da kthang mynsiem mai ni por dep. Nga wa leh kani kata da ka. Sa toh wa ong ki kai wa leh kai wa yoh nong ni. Ym tip sa de tang krek kata. Nga u li wan chi yung chan. Tang tip kammon ong i ka bei u pa i pisa ki nga mo li wan o. Oh, jan pan ram na tu kong. Yes, tu pan ram ka. Nga li wan wa chi yung man ka man. Tæ bei krong ka Biki. Da switch off phone ka. Tæ bei sa pyrthang masi na ka tama. Mina mana. Dia di hok lam ka. Pdiang itæ kyntien wa klam o. Yow suk tang jubab yow pa. Please. Katai da em u kong u pynreng i u. Mi tæ tæ lada ym pdiang phi tæ. Sñiaw thok leh em sñiaw kiri o. Sñiawbha pdiang ki. Pdiang ki. U jngai noh phi wa nga. Phi mia noh wa kani. Ka Biki. I nga ym phær lada jingjar lada suk o leh. Ym phær i nga. Tangwa kmen u pa. Tangwa leh u pa nga suba sih wari ni ba. Kheiñ bha u nga ka khon tam sneiñ. Leh a Devi, klam a Devi, leh a Devi ong u ya nga tangwa. Hi sñiaw ya nga ym em man wa kata ka khon tam sneiñ, sñiaw man wa kata ka khon ku em salon hi. Tangwa bakla ru ni u mia ya phi. Mi Banjop itæ ru ni bakla. Tæ khnang wa yow suk yow lai yow thok nang bha wi jngai noh o wa phi. Tæ kamtæ hi phi mia noh kamni ar ngut phi. Kheiñ noh phi wa nga, mi toh u bha ka nasib i. Ban jingjar ha yung ha sem, ym toi u im ha yung ha sem mi toh jingmut. Please, ngai iwa ong o. Please mi Banjop. Khnang yow suk o. Yow suk o khana i pa u toh. Ym yalang o wa phi ne. Neibhah da dam yalait o wa phi. Ne dam yajngai o wa phi. Ong e u pa ym em ne sñiaw u thok u jait wi jngai o wa phi. Yalait o wa phi. Tæ ong ym em sñiaw da kam em hok i sñiaw khuid ya. Neibhah ym kwah man nang thok. Please, pdiang ini ki kyntien ki yong nga. Mi Banjop. Jubab ya nga. Please. Is ma tæ rai nga. Ym kwah tæ man sih.